Na bira, par piaser! I è 10 minuti che speto l'Ometo Timido par bear. Chi me se suga el canal. Che abia sbalià orario? Me s'avarà incantà la clesidra? Bisogna che me decida a comprar un bel roloio novo. Amico, tu volere una rosa, amico? Xe sti chi? Radeci? Rose, amico, rose per tua fidanzata. Se a la me dona ghe porto i to grisantemi, la me spua adoso. Senti che udor che i sa, i eto fati cresar sul luamar? Dai, amico, cinque rose, 4 euro. Te par che se go 4 euro i sputano par el to ciufo de verze? Dai, dammi 4 euro. No go el tacuin, no go gnanca da pagarme el goto. Dai, guarda, i soldi tu ci li hai, lo so, controlla. Ma ci seto ti, un cingalese o la guardia de finansa? Amico, tuo amico. No stà a rompar i coioni. Una bira, oste. Birra, anch'io, oste, birra. Ah, ma diaolo beco, ti no te pol miga bear bira. Te sè un musulman, canaiasa de un canaiasa. Eto imparà a sbeaciar, sì? Avanti de sto paso, fra un par de mesi te sarè bon de magnar un porsel intiero sensa gnanca coserlo. Io musulmano, io venire da grande e meraviglioso paese. Ah, i dise cosita anca quei de le Golosine. Ma alora parché no seto stà a casa tua? Tuo paese corrotto e marcio. In mio paese tutti noi stare bene, non esistere ladri. A ladri in mio paese noi tagliare mani. A adulteri in mio paese noi tagliamo testicoli. Ahia! In mia nazione tutti uomini essere felici. Per un uomo ci sono 40 donne. Orca putana! E donne casa nostra sottomesse, no come da voi. Ah, ma alora te sè stà un mona a vegner qua. Chi le done le te magna el codeghin su la testa, altro che sotomese. Voi non permettere noi integrazione. Se te vol far le integrasioni, basta che te te iscrivi a ingegneria. No gh'è bisogno che te vegna a romperme i coioni al bar a mi. Dai, compra CD Gigi D'Alessio. Ah, ma te riscomensie? Cosa gonti da far par farte capir la vaca reson? Compra Bruce Springsteen. El me fa angosa, Born in the USA. Ma che Born in the USA? Mi so nato a Lazise. Compra accendino con tette. Guarda, fa fiamma da culo. Diaolo cunèl, e dopo i vol parar via un milion de rumeni. Mi basta che el governo me cava dai coioni st'omo chi che no ghe ne poso più. E che l'oste me porta na bira. Oste, seto nà a Monaco de Baviera a spinarme sta bira? Compra caramelle antietilometro. Se i me ferma ancò, ghe 'l fo s-ciopar l'etilometro. Compra dildo di amore per tua morosa. Par carità, metelo via, che se la le vedi la cambia gusti. Compra. Basta, mochela lì. Ascoltame, mi no l'è che no voi comprar la to roba parché te sè gialo o negro, o parché te spuse, o parché te vegne da Somacampagna, o parché te vol spaciarme de le robinare come se le fuse fiori, opure semplicemente parché te rompe i coioni. No, mi no compro la to roba par na question de principio. Se voialtri vegnì qua a vender, a traficar, dovì rispetar le regole del paese dove sì. Quindi pagar le tase come tuti. Perciò l'è par principio che mi no te compro le to miserie. No go intension de far cresere el racket dei cingalesi in Italia, eto capìo? Oh, el principio l'è importante. Porca putana. Compra Rolex. Ostinata, l'è belo quel lì. Do' l'eto ciavà? Aveto mia dito che in Musulmania i ghe taia le mane ai ladri? Te bei la bira, te ciavi i orologi. Se te vedi Maometo, el te fa un cul grando come la Gerusalemme liberata. Cronografo Rolex, io provvisto di garanzia. Funziona bene tutto. Io amico. Va ben, damelo, dai. Te do 20 schei. Ma no stà a romperme più i coioni co le to sparasine. Tu dare me 80 euro. Noi amici. Ti te sè mato. Ehi, varda ci gh'è. Ometo Timido. Senti, Ometo, go un afar urgente da far. Dai, daghe 80 euro chi a l'amico del giaguaro. 80 euro? Ma Dino, siamo alla fine del mese. Lo sai che lavoro come precario. Ho a malapena i soldi per pagare l'autobus. Dai, no stà preocuparte, Ometo. Dopo ne metemo d'acordo mi e ti. Ansi, se te me paghe anca el conto, te me fè anca un piaser. Se lo dici tu, Dino. Se proprio ci tieni. Senta, signore, ha almeno da cambiare questi 100 euro? Io amico, io lavora. Va bene, di lei mi fido. Vorrà dire che mi restituirà il resto quando ci rivedremo. Lei viene spesso in questo bar? Io amico. Ciao, amico. Varda che belesa! 12 ore e le gh'è tute, no 13 o 11, 12! Un Rolex ultimo grido, cinturin in alcantara, lancete in argento de Maderno e sotofondo in madreperla dal lago de Garda. I era ani che ghe tendea a sto model chi. Ma, Dino, questo orologio è esattamente quello che mio padre mi regalò alla cresima. Quello che non riesco più a trovare da due anni, tre mesi e sei notti. Ah, elo belo, gnanca? Dino, vuoi muoverti che ti stiamo aspettando? Scolteme, Ometo, chi s'à fato tardi. Senti, Ometo, ghe saria anca el conto qua da pagar. No è che te podarese meterte d'acordo con l'oste e darghe anca na mancia da parte mia? Dino, sei davvero un signore tu! E che bell'orologio che hai! Che ora è? L'è ora che te me la daghe. Oste, una bira! E el conto, oste.